أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك، ووضعنا عنك وزرك، الذي أنقض ظهرك، ورفعنا لك ذكرك، فإن مع العسر يسرا، إن مع العسر يسرا، فإذا فرغت فانصب، وإلى ربك فارغب. صدق الله العظيم. جزاک اللہ۔ السلام علیکم ناظرین، گدان براہوئی ٹی تمام ہروک بنوکا سنگت آتے مہر انا سلام۔ ناظرین، اینو کہ ارے داڑے ننا سنگت ڈاکٹر رشید احمد نا کہ ارے اسہ ڈینٹل کلینک اس ملانے، ہرا کہ الشفا نا پن آٹے اور اونا افتتاح مسنے۔ ڈاکٹر رشید احمد نن تو تولوک ءِ، نن اوڑان حال احوال کین ہرفن کہ او انت سوچ کے داڑے دا کلینک ءِ ملانے۔ السلام علیکم رشید احمد۔ وعلیکم السلام، کیا؟ رشید احمد، داڑے کلینک ءِ مطلب بازار آن ہٹ کے سائیڈ اسے آ ملنگ نا، نا مقصد انت ءِ، ہرا سوچ کے کرینس تہ؟ یار نن ہندا سوچان کہ غریب آتے مدد تین۔ جی۔ اندک داڑے غریب آک دڑیرہ، داکا ہسپتال اسکا ہننگ اوفتیک بھاز پریشانی مریک نا۔ جی۔ اگر دنان کشفنگ مس تو نن غریب آتون ان شاء اللہ تعالی تعاون کرون، ان شاء اللہ تعالی۔ اچھا، داڑے دیہات نا بندغ آک بریک؟ ہرا غریب ءِ اوڑتون مدد کرون ان شاء اللہ تعالی۔ مطلب اسہ بندغ اس داڑے ہندنو بریک کہ اونا جیب ٹی اوٹی روپئی اس اف، اچانک اودے درد ہرفینے دنان نا یا پو اس خلکنے یا پین مسئلہ اس، تو او تو نم انت کرورے؟ یار اوڑتون انسانیت نا خذمت نا وجہ آن اوڑتون ان شاء اللہ تعالی نن مدد کرون۔ دا حقیقت اسے؟ نہ، ان شاء اللہ تعالی۔ ان شاء اللہ۔ اگر مطلب ہندن مریک کہ بھئی اودے دوائی نا ہم ضرورت ءِ، یعنی داڑے اونا دنانے کشسا او بے ہوش مریک، جوس اسے نا ضرورت مریک یا پین گڑاسے نا، لیکن او بیچارہ مسافر اسے بسنے، او تو روپئی اس ہم افک، گڑا داٹی نما او تو انت بیہیویئر مرو؟ ننا ان شاء اللہ مکمل تعاون مرو ایتو تو۔ ماشاء اللہ، ماشاء اللہ۔